หมูกับผัก ขายกันดีกับหมูกับผักดี นาบันวันนี้คือไทยหรือบุญแก่น แม่บอกว่าเหรอ ไหล เกิดกำ ไม่ออกไหลเป็นกำ ที่ว่าที่จะยอดกับน้ำ กับจุ่มมาดาเมคุณงามเกี่ยวจอมเป็นในเอียน แม่นสิ่งซึ่งสร้างประโยชน์ทางอาสา ใช้หาของของท่านได้มาใส่ สมาจอดใจสิ่งซึ่งสร้างมาเป็นเครื่องโพธิ์สูง ช่วยกันเหรอ สิ่งซึ่งอาศัยใจหาชื่อบุญ พุทโธสร้างการไว้เบาหาย สร้างการได้ คันช่วยก็มาตามตัวหนา ผู้ไปแบกกับผู้เลิก ไปสู่ชื่อสั่งมีตั้งหาผู้ศึกษา อย่าไปว่าเราเผยเปลี่ยน บ่เปลี่ยนก็บ่เอา กลุ่มเอากลุ่มเอากลุ่มบ่ช่วย มา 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 หยิบกันได้เหรอ ก้มหูกับพักดี มากับไก่เอิ้น จักแต่แรกดอกไม้ มีตังสกัดตัวเลยผ่าลืม ไปสมมุติ มาขออาศัย ขอบใจสิ่งจึงสร้าง ไปกับปลา ปลาคำเจียงตุ้มไป อินดูเซสาวเสเลเก่าศรัทธาในหาใส ขึ้นว่าเนื้อยอดได้หลาดอกไม้และไม่ออกใจลิ้น ปทุมมาดาเมติมจุลีเลหลาจอมเป็นละเอียด พุทธแม่นเสียงจึงสั่งจุกันสร้างเต็งตามสองเมลูกก็มาแปลงใจ วันจุกันสร้างกินตานผ้าไหม และมายอพระบุญมีแก้วดอกไม้ แล้วก็ปิ้นลูกแก้วโหดยอ ไว้หือก็เลยไม่ได้ คุณว่าใครหรือพระบุญมีแด่จุงเขียนเก้าศรัทธาก็ไม่ออก ไปรอดของแจ้งเจ็ดผู้สอน ก็เซ่เซ่ อีจุ่มปกไปอะเนี่ย อยู่หันไหนจุ่มก็ เดี๋ยวเจ้าหันอุ้มปกไปหุยหายหายอยู่เด้อ อีเจ้าก็อยู่หันจุ่มก็อยู่หันน่ะ เมย์ทุกเดือนมาเนาะ เขาละไหลกำแล้ว มันได้ออกเขียนได้ปิ้นเก่า ก็ฉันเต้าเหมือนกัน อันนี้ได้มาโยเอาตู้ใจบุญมีเต็มกันในบทปิ้นลูกแก้ว เขียนหลาดาวแก้ว ก็ใจองค์ยิงนาโยม ได้ปิ้นเมย์ออกลุงได้กินตานในผ้าไหม เข้าบุญไฟได้จ้อยกัน เขียนละแม่ออกลุงตาน ปล่อยจุพันเปลี่ยนใจมาในได้ไทยลุงนำยัด จะไผพามาเกี่ยวดุงโดนดวงยิงตังสาม จุพันกิเลสตานฝากบุญรอดฟ้า จุ่มเจินหนามุดไม่เจินคาง ผู้มีอายุสังขารแล้วก็อย่าไปเตียวเฒ่า โดยนี้จะตาดีบอกเจ้าสถาเก่า คุณตั้งอยู่ไปใน ชื่อว่าทุกปีคันเต็มใจได้กินตึงและก็ออก ก็เซ่เซ่ แค่ถ้วยเดียวนะ ก็เอามาตั้งสองถ้วย เดี๋ยวดอกไม้ก็เป็นลูกแก้วบนยอด ที่คันก่อโจกันมาสิบเดียวก็ได้ปี คันช่วยบนใช้แล้วเหรอ ใช้แล้ว สองถ้วย ปีให้ได้ทองนำซ้ำ ไปถ้วยเดียว มันน่าอยู่นี่นี่ อีใช้สองถ้วยก็ใช้ ไม่ได้ใช้ เขาละได้กำแล้ว ได้รับผู้กำถึงนั้น ก็เป็นบุญสินเลคำดังโตตามเจ้า เขาละผู้เขามากำ สาธุปีคันเจ้าเป็นเก้าผู้ปอกลงมาตาน เขาได้พูดถึงโดยเวทนาอันมี ปานยอ ก็เซ่เซ่ พี่ชอบ บอกคำว่าอยู่นี่ เอ้ย เปิ้นขับคือบ่เล่าข่าวนี่ ลาบันวันนี้คือจะมาพูดพอดสิ่งจุงซ้ำ สุริตะกะขับบอกเบออกเต้าเลี้ยงสาม ชื่อว่าลาอีจุ่มสิบโลวัน พักลูกใจยอดเต็มตุ้ง ชื่อว่าสัก ปะชื่อลูกใจอะ สะวันวิทย์ สะวันวิทย์ สะวันวิทย์ว่ะ อีจุ่มว่ะ อาบัดนี้วันนี้ชื่อว่าสะวันวิทย์ ได้เป็นลูกชายยอดเด่นตาและอีจุมเมเลง บุญผีเพ่งคับซ้อน วันนี้ได้มาย่อเอาพระบุญมีแก้วดอกไม้ เป็นลูกแก้วโบสถ์ตัง อีจุมนักคอยเปลี่ยนใจหวานเลย ได้กิน ตามและผ้าใหม่ พักลูกหลักสองดอกไม้ ชื่อว่าสะวันวิทย์ละ ขึ้นว่าแก้วดอกไม้ อันเป็นลูกชายโต ขอให้พินบุญกำตุนโต เขาศรัทธาและไม่ออก อีจุมหลาดอกไม้ แล้วก็สัตว์ที่ใหญ่รุ่นสอง ใช่เหรอ สัตว์ที่ใหญ่รุ่นสอง เรียนรู้ได้มาขับ จองกัน และตึงน้องลุงยองและอีหลอด ไปบอกหลาบอกน้องและตัวหลาอีจุม ถ้าสุนสารกินตามบ่ทันนี้ คณะผู้ที่ได้จ้อยกำและไปหลา มีที่สุขบ้านนอน ได้ตุ้งตัวหลาปิ้งงานและตุ้งคุณหนุนถึงมีไว้และไปหลา ก็ยังเอาผู้ซี จุกเอาหูตีตา บ่ได้ลุยจอ เอาพี่หรอ คนพูดใส่น้ำ อยากข้าเด็ดเปียก เด็ดเปียกบ่ หมูนี่มีกระสองกุนก็เลยเนาะ นาบัดวันนี้จะมาได้บอกตั้งแต่เก่าและลำดับใจมา ศรัทธายอดติดตาม ช่วยจื้อสร้างกำเก่า คอยบอกตั้งแต่เก่า กับตึงเจ้าศรัทธาเขา ว่าฉันหนุ่มอินนาบุญ กับตึงภรรยาเต็มทุนและอีดีเม เขา ที่ความที่สามประเภทเป็นสายคำ นำเอาตุเรตุอยู่สายคำขวาง ได้อยู่บ้านลูกนั้น ที่ว่าอาทรได้อยู่พิงนอน แม่อ้อยจุ่มก็อย่า แม่อ้อยเกี่ยวอ่ะ อีใส่ตาไอ้ปุ๊กคนน่ะ ก๊อกก๊อก เซ่ย เซ่ย มึงไปขายซะบ่ล่ะ ถึงครอบครัวอ่ะ ก็กลับมาเซ็ตโลกอ่ะ อยู่เมืองยองเนี่ย ว่าถึงครอบครัวเลยเหรอ ม นาบัดเดียววันนี้ ตัวดีใจหักได้ยินอยู่ ก็จะได้บอกไป สุขเชิญใจได้บ่มีที่เศร้า มาก็มาสิ โทรหาแม่กูมา โทรหาอีหยาดีมา มาก็มา เออ เบาหมอนเศร้ากำแล้วจะมาเพชรเสียงหน้าไต ไผหันใน โอ้ เขา ลูกสร้างบ้าน ตัวนี้จะมาหวานกำเขา อันชูเจ้าเตียงตาน ได้มาเยอะเอาล้านขึ้นใจ คุณว่าพระพี่น้อยบุญได้กินตามในฟังใด เข้าบุญไทยได้ช่วยกำอยู่ตั้งไหนอยู่ดี คือคำเก่ามีหลายแล้วก็ขอ แล้วก็เซ่ย เซ่ย คักเซ่ยฟังอย่า คักเซ่ยบนสายกาที่อยู่ มีสองกุ้งกับเซ่ยจริง แต่ว่าหมูทุนนี่สองคนนะนี่ ก็อันนี้หมูนึง เอามาของกันเหรอ หมูโกะเหรอ กูพิดว่าเขาปลูกเอา หมูสองก็แบ่งกันแจกมาก่อน ก็บ่ได้รักตั้งสอง อยู่ที่ในสายทาง เป็นคำแจกกันแจกของบอกไปเลย ก็นี่ได้มาเป็นผู้ลุยกัน เรียกว่านาทีเกต โคยามอน อันนี้ใจมาว่ากินกันใบเคยนอนบ้านใด เข้าบุญไผได้ช่วยกัน เลออกเข้าเล่นสารและอีแก้วปัดโก ลูกชายโต ที่ว่าอายจันได้เอาโตและเป็นโลก ไปโตก็ได้สมทบต้านมือหนา ก็ถึงอายก๊อกได้มีไว้และมันรับกับตามนอน ได้มีลูก จ่ายกำไว้สองคนและเป็นคู่ ได้อยู่สามคู่ ไก่และอีเกี่ยวกับคู่ ลูกชายตัวหักมีได้สองคู่ ผู้มีการปากให้รอดว่าโยให้เจ้า เซ่ย เซ่ย ไอ้ตุ้นวะ ตุ้น ตุ้น แต่ฟังเรื่องใดเหรอเนาะ ก็มาไม้ไป มาไม้ แต่ว่าซื้อก็มีสั่ง บ่ได้ฮู้เลย อันมาบอกไอ้หลอกมันรู้เหมือนเนาะ าะ สุดีจะคอยได้บอกความรู้เต่า ขึ้นใบแก้วก็เป็นเมมาดา สุดีจะกลับไปหาเลยความพุทธาขอลูกหลัก ชื่อว่าอ้ายตุ้นได้มีไว้ได้มนต์รัก ก็เป็นลูกชายผู้โตเก่ากับสางนอน สุดีจะมาแต่งใจ วันให้ขับปันจะเลยนินนางแก้ว คันว่านางได้ได้ตังแล้ว ผู้ตกต่างที่ คอยจกกันสุขกินดี ได้อยู่เมืองต่างไกล แล้วก็ เซ่ย เซ่ย